Rekan-rekan di mana pun Anda berada, saya yakin semua berada dalam keadaan sehat walafiat. Kembali saya menyapa semuanya, masih seputar adat istiadat di Kepulauan Nias, secara khusus di wilayah Kecamatan Alasa, masih terkait dengan pesta pernikahan. Namun kali ini agak beda sedikit dengan sebelumnya. Kenapa saya katakan demikian? Karena pesta pernikahan yang saya bahas hari ini adalah pesta pernikahan tentang bagaimana jujuran ketika menikah dengan salah seorang janda. Nama adatnya itu adalah Böwö Wangai Lakha. Yaitu, teman-teman, ya, saya juga menginformasikan kepada rekan-rekan saya kaum jomblo, mana tahu ada yang kepingin meminang seorang janda. Dan juga kepada saudara-saudara saya yang berstatus duda, tidak tertutup kemungkinan juga bisa meminang seorang janda atau lakha dalam bahasa Nias. Tapi ini bukan sembarang janda, ya, rekan-rekan. Ini janda rasa gadis. Oh my God! Wow! Nah, tentu semua itu ada persyaratan-persyaratannya. Oke, teman-teman, langsung saja kita ke TKP. Kita akan saksikan seperti apa jujuran ataupun adat istiadatnya. Mari kita saksikan. Böwö böli lakha, atau dalam bahasa Indonesianya, jujuran menikahi seorang janda. Pertama adalah, apabila yang menikahi janda tersebut adalah saudara dari suaminya almarhum, jadi saudara kandung, ya, teman-teman, maka istilah adat itu dikatakan si tegaölö ba dufo. Nah, itu bahasa orang nenek moyang kita dulu. Itu artinya, namanya sekali lagi si tegaölö ba dufo. Berapa sih jujurannya? Yaitu sageu ihalö mbawi mato öfa alisi, ba fulu firö dögödögö. Itu ya. Itu jujuran apabila seorang janda dinikahkan dengan saudara suaminya yang almarhum. Berikut, apabila janda tersebut menikah dengan sepupu suaminya, ya, sepupu suaminya, ya, teman-teman, maka itu disebut di dalam adat, yaitu samagilo bate'e. Ya, itu namanya. Sekali lagi, samagilo bate'e. Lalu bagaimana dengan jujuran? Tekaoni ba da'e lima a tambali ma lima wa'öfa a dua alisi. Kemudian, söfu mbawa ndra alawe, tambai siwalu ma dua alisi. Sanema da'ö adalah solakha da'ö. Söfu mbawa ndra matua, tambai siwalu ma dua alisi. Banua göi zanema da'ö. Folu'i, tambai ziwalu ma dua alisi, itema talifusö. Riwa, tambai ziwalu ma dua alisi, itema satua ma salawa. Go'i, tambai ziwalu ma dua alisi, itema zui da'ö satua ma salawa. Töngötöngö, tambai siwalu ma dua alisi, tebagi da'ö ba mbanua. Famatö mböli lakha, tambai siwalu ma dua alisi, itema da'ö zolakha ma ama. Bawi lakha, öfa alisi tebagi ba sato. Rekan-rekan semua, bagaimana juga ketika janda itu menikah dengan kerabat kita, atau misan kita seperti itu ya, kerabat di kampung itu sendiri, maka nama adatnya adalah Sanawö Ahe Zagö. Sekali lagi, nama adatnya adalah Sanawö Ahe Zagö. Lalu bagaimana dengan jujuran? Yaitu adalah tekaoni ba da'ö fitu a tambali ma fitu wa'öfa a dua alisi. Söfu mbawa ndra alawe, tambai ziwalu ma dua alisi, sanema da'ö adalah solakha. Söfu mbawa ndra matua, tambai ziwalu ma dua alisi, sanema da'ö banua. Folu'i, tambai zi walu ma 2 alisi, sanema da'ö talifusö. Riŵa, tambai zi walu ma 2 alisi, sanema da'ö satua ma salaŵa. Go'i, tambai zi walu ma 2 alisi, sanema da'ö satua ma salaŵa. Töngötöngö, 10 firö, sanema da'ö bawa zato. Famatö mböli lakha, ya'ia da'ö tambali zi walu 2 alisi, sanema da'ö solakha ma ama. Bawi lakha 4 alisi, tetandrösa da'ö ba zato. Lalu bagaimana juga ketika seorang janda itu menikah dengan orang kampung lain, ya, orang kampung lain yang tidak ada hubungan keluarga, kerabat, atau misan seperti itu, ya, teman-teman. Maka nama adatnya adalah Lakha Wombanua. Sekali lagi, nama adatnya adalah Lakha Wombanua. Lalu seperti apa jujurannya? Ya'ia da'ö tekaoni ba da'e siwa atambali waöfa a 2 alisi. Söfu mbawa ndra alawe, tambai zi walu ma 4 alisi, sanema da'ö adalah solakha. Söfu mbawa ndra matua, tambai zi walu ma 4 alisi, sanema da'ö banua. Famatö mböli lakha, tambai zi walu ma 4 alisi, sanema da'ö adalah solakha ma ama. Folu'i, tambai zi walu ma 2 alisi, sanema da'ö talifusö. Riŵa, tambai zi walu ma 2 alisi, sanema da'ö satua ma salaŵa. Go'i, tambai zi walu ma 2 alisi, sanema da'ö satua ma salaŵa. Ikhu mbalatu, tambai zi walu ma 2 alisi, sanema da'ö talifusö. Töngötöngö, sambua zi walu 10 firö, sanema da'ö fefu zato. Bawi lakha, sambua zi walu sazilo, sanema da'ö sato. Lanjut, bagaimana juga ketika seorang janda itu menikah dengan penetua adat, ma bahasa Niasa dikatakan si fasambua öri zangai. Itu ya, si fasambua öri zangai. Maka nama adatnya adalah Lakha Wa'örisa. Sekali lagi, nama adatnya adalah Lakha Wa'örisa. Seperti apa jujurannya, teman-teman sekalian? Tekaoni ba da'ö 12 tambali ma 12 waöfa a 2 alisi. Söfu mbawa ndra alawe, sambua zi walu ma 4 alisi. Sanema da'ö adalah solakha. Söfu mbawa ndra matua, sambua zi walu ma 4 alisi, sanema da'ö banua. Famatö mböli lakha, sambua zi walu ma 4 alisi, sanema da'ö solakha ma ama. Go'i, sambua zi walu ma 4 alisi, sanema da'ö satua ma salaŵa. Ikhu mbalatu, sambua zi walu ma 4 alisi, sanema da'ö solakha. Riŵa högö, tambali zi walu ma 2 alisi, sanema da'ö satua ma salaŵa. Riŵa gi'o, tambali zi walu ma 2 alisi, sanema da'ö satua ma salaŵa. Fara'usa tanga, tambali zi walu ma 2 alisi, sanema da'ö solakha. Famo'ai laeduru sole, tambali zi walu ma 2 alisi, sanema da'ö talifusö. Töngötöngö, tambai zi walu ma 10 firö, sanema da'ö sato. Bawi lakha, tambali zi walu ma dua wasazilo. Lalu bagaimana dengan pihak paman atau si tenga bö'ö fa'uwusa? Lafotöi khönia da'ö ira satuama, ira talifusöma, lala zinema, famailo dome. Sekali tö, lafotöi da'ö khönia adalah famailo dome. Sageu bawi, ba inönö sa'ae gana'a. Itulah tadi rekan-rekan semua informasi yang sudah saya sampaikan terkait adat istiadat pesta pernikahan, secara khusus pesta pernikahan seorang janda, ma lafotöi ia böwö wöli lakha. Semoga ini dapat bermanfaat. Sampai ketemu kembali di lain kesempatan. Salam dari jauh. Ya'ahowu.